Buk 6, Jisas hemi tija. Fas tok. Halo ol fren. Yufala i kam blong mitim gudfala tija we i bitim ol narafala tija. Nem blong hem hemi Jisas. Lisen gud mo lukluk ol pikja. Luk long neks pikja taem we yu harem signal ya. Pikja 1. Jisas i tijim ol man. Matiu japta 5 ves 1 kasem 2. Long pikja ya Jisas Kraes hem i stap tijim ol man long God. God i mekem yumi evriwan, hem nomo hemi wan tru God. Ol man oli seraot long God from ol sin mo ol rabis fasin blong olgeta. Be God i lavem evri man. Jisas i kam long God, hem i save evri samting long God from we hem i pikinini blong God. Jisas i kam blong tijim ol man olsem wanem nao bae oli save God. Lisen mo bae mi talem long yu wanem nao Jisas i tijim ol man. Mo bambae yu tu yu save God ya. Pikja 2. Tufala haos ya. Matiu 7 ves 24 go kasem 27. Jisas i talem wan storian long tu man we tufala i wokem haos. Wan man i wokem haos blong hem long bigfala ston. Hem i wan strong faondesen. Nao bihaen taem hariken i kam, haos i no foldaon. Narafala man i wokem haos blong hem long sanbij. Nao bihaen taem hariken i kam, i smasem haos ya i foldaon. Yumi mas bildim haos blong yumi long wan strong faondesen tu. Strong faondesen blong laef hemi ol tok blong Jisas. Sapos yumi folem ol tok blong God, bae yumi strong taem trabol blong laef i kam. Bambae Setan i no save spolem yumi. Pikja 3. Laet ya bambae oli mas luk. Matiu japta 5 ves 14 go kasem 16. Wanem nao yu mekem long laet taem hem i tudak? Wan man long pikja ya i holem laet blong hem i go antap blong i givim laet long evriwan insaed long haos. Be narafala man ya i no gat hed. Hem i stap haedem laet blong hem andanit long basket. Jisas hem i laet blong wol. Hem i soem yumi rod blong God. Taem yumi folem toktok blong God, narafala man i save luk laet ya blong God long yumi. Jisas i talem, "Yufala i mas letem laet ya i saenaot long ol man, blong oli luk ol gudfala wok we yufala i stap mekem. Nao bambae olgeta oli save leftemap nem blong Papa blong yufala we i stap long heven." Yumi no mas haedem laet ya blong God, be yumi letem ol narafala man blong oli luk mo oli harem tok long Jisas. Nao bambae oli save rod blong go long God tu. Pikja 4. Wan man Rom i slapem wan man Jiu. Matiu japta 5 ves 38 go kasem 42. Luk, wan soldia blong Rom i stap slapem wan man Jiu. Soldia ya i tekem klos blong man ya tu. Wanem nao bae man ya i mas mekem? Jisas i talem long ol man se, "Sapos wan man i mekem rong long yu, yu no mas givimbak. Sapos wan man i slapem raet saed blong fes blong yu, letem hem i slapem lef saed blong fes blong yu tu. Sapos wan man i tekem sot blong yu, letem hem i tekem singlet blong yu bakegen." Yumi no givimbak ol rabis fasin long olgeta we oli wantem spolem yumi. From God i talem se, "Bae mi mi givimbak, bae mi mi pembak." God bae hem i panisim olgeta we oli mekem rabis fasin long laef ya, o afta taem yumi ded. Be hem i talem long yumi se yumi mas givimbak gudfala fasin long ol enemi, long ol rabis fasin we oli mekem. Pikja 5. Prea i go long God. Matiu 6, ves 5 i go kasem 15. Insaed long pikja ya, tu man i stap prea i go long God. Wan man i stanap aotsaed long rod, ripitim ol longfala prea. Hem i wantem ol man oli lukim hem mo leftemap hem. God i no ansarem kaen prea olsem. Jisas i talem se, "Taem yu yu prea, yu go yu wan insaed long rum blong yu. Yu sarem doa, nao yu yu prea long Papa blong yu we man i no save luk hem. Nao Papa ya blong yu we i save luk ol samting we yu yu mekem we man i no save luk, hem bambae hem i givim pei long yu from." God i save wanem we yu nidim. I nogud yumi stap talem long hem plante taem. Yumi mas leftemap nem blong God long prea, mo prea from narafala man tu. Yumi mas askem sore from ol rabis fasin we yumi mekem, mo askem hem lukaot gud long yumi from Setan mo ol rabis fasin blong hem. Pikja 6. Rabis man i planem sid. Matiu 13, ves 24 kasem 30, mo ves 36 i go kasem 43. Rabis man i planem sid long niufala garen ya. Man ya hem i enemi blong ona blong garen ya. Ona blong garen ya i no pulumaot ol sid ya from nomo se bambae hem i no spolem ol narafala gudfala sid ya. Hem i wet gogo kasem taem blong tekemaot ol kakae. Mo bambae hem i seraotem ol gudfala kakae ya mo i bonem rabis sid ya. Ol fren, Setan i planem ol rabis man raon long ol pipol blong God long wol ya. Bambae i kam long raet taem, Jisas bambae i kambak bakegen. Hem bambae i seraot ol rabis man long olgeta we oli folem God. Bambae Jisas i tekem ol man blong hem blong stap wetem hem oltaem gogo i no save finis. Be ol rabis man, bambae oli sakem olgeta i go long faea blong hel, wetem Setan. Pikja 7. Jisas mo ol pikinini. Matiu japta 18, ves 1 go kasem ves 6, mo japta 19, ves 13 go kasem 15. Wan dei ol man oli karem ol pikinini blong olgeta i kam long Jisas. Oli wantem Jisas blong i putum han long ol pikinini ya mo prea long God from olgeta. Ol man blong folem Jisas oli traem blong sendem ol pikinini ya i gowe. Be Jisas i no harem gud long fasin ya we ol man blong hem oli mekem, mo i talem se, "Yufala i no blokem ol pikinini ya. Yufala i letem olgeta oli kam long mi, from we ol pikinini tu oli gat raet wetem ol man we God i King blong olgeta." Jisas i gohed blong talem long ol man blong hem se, "Sapos yufala i no jenisim fasin blong yufala blong kam olsem ol pikinini ya, bambae yufala i no save kam samtaem we God i King blong yufala." I minim se wan man we i mekem tingting blong hem i olsem pikinini bae i bigwan long ples we God i King. Fren, olgeta we oli flas mo oli ting se oli hae moa long ol narafala, oli no save kam olsem tru man blong folem Jisas. Pikja 8. Man we oli lukaotem sipsip mo sipsip. Matiu japta 18, ves 12 go kasem 14. Jisas i talem storian ya. Wan man i gat 100 sipsip. Wan i wokbaot longwe mo i lus. Mo man ya hem i lego 99 sipsip mo i go blong lukaotem hemia we i lus. Taem hem i faenem hem, hem i glad tumas long wan sipsip ya bitim ol 99 ya we oli no lus. Long sem fasin, God i no wantem eniwan blong i lus mo seraot long hem, from oli stap folem rabis fasin blong Setan. Jisas hem i wan gudfala man blong lukaot long sipsip, from hem i kam blong sevem ol man mo woman we oli lus long God. Pikja 9. Wokman we i no save fogivim narafala man. Matiu japta 18, ves 21 go kasem 35. Wan wokman i tekem plante mane blong king, mo i no save givimbak. King i talem se bae oli salem wokman ya blong hem i kam slev. Wokman ya i talem long king se, "King, plis yu sore long mi." Mo king i sore long hem. Hem i letem man ya i go fri. Mo man ya i nomo pemaot kaon blong hem. Wokman ya i luk narafala wokman we i gat smol kaon long hem. Rabis wokman ya hem i holem nek blong narafala wokman ya mo i putum hem long kalabus. Ol narafala wokman oli talem long king wanem we i hapen. King ya i kros tumas mo i talem long wokman ya se, "Yu mas gat sore long narafala wokman ya, olsem we mi mi gat sore from yu." King ya i putum wokman ya long kalabus blong hem i stap oltaem long ples ya. Fren, God bae i fogivim yumi long ol samting we yumi mekem i no stret. Be yumi mas fogivim ol man we oli mekem nogud long yumi. Pikja 10. Ol man blong wok oli karem pei blong olgeta. Matiu japta 20, ves 1 go kasem 16. Ol wokman ya oli kam blong karem pei blong olgeta. Fasfala man ya we i stat wok long sava i kam blong karem pei blong hem. Hem i mekem smol wok nomo. Be ona blong graon hem i kaen tumas long man ya, mo i givim long hem 1000 vatu olsem pei blong ful dei. Narafala man i stat long medel dei. Narafala man bakegen i wok long ful dei. Be olgeta evriwan oli tekem 1000 vatu. Man we i wok ful dei i komplen. Hem i wantem moa mane. Mo ona blong graon i talem se, "Fren, mi mi no mekem nogud long yu. Yu agri blong wok long 1000 vatu. Mi mi gat raet blong mekem wanem samting we mi wantem mekem long mane blong yu. Yu kros long mi from mi mi helpem tufala ya?" Olsem ya God i givim laef we i no save finis long olgeta we oli trastem Jisas. Hemia i no pei blong mekem gudfala samting. Hemi wan fri presen long God i go long olgeta we oli tekem presen ya long hem. Pikja 11. Faefala woman we oli stap aotsaed long doa. Matiu japta 25, ves 1 go kasem 13. Jisas i talem storian ya long 10 yangfala woman. Oli stap rere long wan lafet blong i stat. Man we i mared i kam long medel long naet. Faef woman i rere blong mitim hem. Oli putum oel long laet mo oli laetem laet blong olgeta mo oli go wetem hem long lafet. Be narafala faef woman oli no gat hed. Oli no gat oel long laet blong olgeta. Oli mas go pem sam. Taem oli go, doa ya i klos. Taem oli kambak, oli krae bigwan se, "Letem mifala i kam insaed." Be man blong mared i ansa se, "No, sori, mi no save yu." Ol fren, Jisas i stap long heven naoia. Be wan dei bambae hem i kambak bakegen long wol ya. Yumi no save wanem taem nao bae samting ya i hapen. Yumi mas rere blong mitim hem. From Jisas i tekem olgeta man blong hem blong oli go stap wetem hem long heven. Be olgeta we oli no rere, bae oli no save go insaed long heven. Pija 12. Masta mo wokman blong hem. Matiu japta 25 ves 14 go kasem 30. Hao nao bae yumi rere long taem we bambae Jisas i kambak? Bigman we i stap long pija ya, hem i jes kambak long haos. Taem hem i stap longwe, wokman blong hem i lukaotem mane blong hem. Tu wokman i mekem bisnes mo i winim moa mane. Taem masta blong olgeta i kambak, hem i givim presen from samting ya. Be namba 3 wokman hem i haedem mane blong masta blong hem. Hem i no winim sam moa. Masta ya i kros from wokman ya i les. Hem i sakemaot wokman ya long haos blong hem. Jisas i wantem yumi mekem wok blong hem kasem taem we hem i kambak. Yumi mas gat lav mo helpem narafala man mo lanem olgeta long God. Afta Jisas i talem se, "Yu yu mekem wan gudfala wok." Pija 13. Jisas i kasem baptaes. Mak japta 1, ves 4 kasem ves 11. Plante yia i pas, long Isrel i gat wan man, nem blong hem Jon Baptaes. Hem i stap toktok long ol man se oli mas tanem tingting blong olgeta from ol fasin nogud blong olgeta mo wosipim wan tru God. Olgeta we oli bilif long Jon oli karem baptaes long wota. Hem i wan saen se oli wantem God blong i fogivim ol fasin nogud blong olgeta mo klinim laef blong olgeta. Fasin nogud i minim evri samting we i mekem God i no glad. Jon i talem bakegen se, "Wan we i stap kam bihaen long mi, hem i moa strong. Mo hem bambae i baptaesem yufala wetem Tambu Spirit blong God." Nao Jisas i kam kamaot long Jon. Hem i neva mekem fasin nogud, be i wantem se bae Jon i baptaesem hem. Taem we Jisas i kamaot long wota, wan bigfala samting i hapen. Tambu Spirit blong God i kam long hem olsem wan sotleg. Nao voes blong God long heven i talem se, "Yu yu pikinini blong mi, we mi mi lavem yu tumas. Mi mi glad tumas long yu." Long taem ya Jisas i mekem fulap merikel, mo ol pipol oli lukim paoa blong God long hem. Pija 14. Jisas i singaotem ol wokman. Mak japta 1, ves 14 kasem ves 20. Jisas i wantem olgeta man blong oli helpem hem. Hem i wantem tijim olgeta long God blong oli save talem long ol narafala man. Long wan dei taem Jisas i stap wokabaot long saed blong lagun, hem i luk fo man we oli stap kasem fis. Jisas i talem long olgeta se oli biaen long hem, mo bambae hem i mekem olgeta i kam ol man blong pulum man. Long sem taem ya oli lego net blong kasem fis blong olgeta mo oli go wetem Jisas. Afta hem i jusum nara eit man bakegen. Ol 12 man ya oli kam wan spesel man we oli folem Jisas. Oli singaotem olgeta disaepol. Oli lukim ol merikel we Jisas i mekem. Nao oli save se hem i kam long God. Sapos yumi folem toktok blong God, yumi save se hem i kam long God tu. Hem i wantem tijim yumi long God, blong yumi save talem long ol narafala man tu. Pija 15. Man wetem sik lepros. Mak japta 1, ves 40 kasem 45. Wan dei wan man we i gat sik lepros i kam long Jisas. Hem i nildaon bifo long Jisas mo talem se, "Sapos yu glad long mi, yu yu save mekem mi klin." Ol nara man oli stap fraet blong go kolosap long man ya from we hem i gat sik ya. Be Jisas hem i gat bigfala sore long hem. Nao Jisas i tajem hem mo i talem se, "Mi mi glad blong klinim yu." Nao long semtaem ya man ya hem i kam klin long sik lepros blong hem. Hem i glad we i glad mo i talemaot long evriwan. Ol fren, fasin nogud i olsem sik lepros. Hem i seraotem yumi long God. Be sapos yumi kam long Jisas, hem i save klinim yumi long ol fasin nogud. Pija 16. Wan man i kam tru long ruf. Mak japta 2, ves 1 kasem ves 12. Jisas i stap insaed long wan haos, i stap tijim ol man blong God. Nao i gat fo man oli karem wan sikman i kam long Jisas we haf bodi blong hem i ded. Be oli no save go insaed from haos ya i fulap gud long ol man. Nao oli mekem wan hol antap long ruf mo oli letem man ya i godaon tru long hol ya. Nao Jisas i talem long sikman ya se, "Pikinini blong mi, ol sin blong yu mi mi tekemaot finis." Taem hem i talem toktok ya, sam bigbigfala man blong Jiu oli kros long Jisas. Oli talem se, "God nomo hem i save tekemaot sin blong man." Olgeta oli no wantem bilif se Jisas hem i pikinini blong God. Nao Jisas i talem long sikman ya se, "Yu stanap mo karem bed blong yu, yu wokbaot yu go hom." Stret long taem ya man ya i kam gud. Jisas i soem olgeta se hem i pikinini blong God. Hem i gat paoa blong tekemaot ol sin blong yumi. Semak olsem we hem i gat paoa blong God blong mekem yumi i kam gud long ol sik blong yumi. Pija 17. Jisas i mekem han blong wan man i kam gud. Mak japta 3, ves 1 kasem ves 5. Long pija ya yumi luk Jisas i stap wetem ol lida blong Jiu. Dei ya hem i wan spesel dei long wik we ol Jiu oli wosipim God. Nem blong hem Sabat. Loa blong ol Jiu i talem se stret long dei ya i no gat wan man bae i wok long hem. Nao stret long dei ya i gat wan man we han blong hem i nogud, i no save yusum han ya. Ol lida blong Jiu ya oli stap wajem gud Jisas, sapos hem i mekem han blong man ya i kam gud. Jisas hem i kea long ol man, be ol Jiu ya oli no wantem save long hem. Oli wantem se Jisas bae i brekem loa blong olgeta blong oli save kilim ded hem. Nao Jisas i askem long olgeta lida ya, "Long Sabat dei wanem fasin i stret long loa? I stret blong mekem ol gudfala fasin o blong mekem ol fasin nogud?" Olgeta Jiu ya oli no talem wan samting. Nao Jisas i talem long man ya, "Yu stretem han blong yu." Man ya i stretem han blong hem. Nao evri man i save luk se han blong hem i kam gud mo strong. Ol fren, yumi mas wosipim God, be yumi mas kea long narafala tu. Sapos no, wosip blong yumi hem i nating nomo, mo i no gat mining blong hem. Pija 18. Jisas i mekem strong win i godaon. Mak japta 4, ves 35 kasem 41. Jisas wetem ol disaepol blong hem oli stap krosem wan bigfala lagun. Wantaem nomo wan strong win i blu. Wota i stap kam insaed long bot mo bot i stat blong draon. Jisas hem i stap slip biaen long bot. Nao ol disaepol blong hem oli wekemap hem mo oli talem se, "Tija, yu luk, bambae yumi lus nao, be yu no wari nating." Jisas i gerap mo talem long win mo wev, "Yu kwaet." Mo hem i talem long wev, "Inaf, yu stap kwaet." I no longtaem win i kwaet mo solwota i godaon. Nao Jisas i talem long ol disaepol blong hem, "From wanem yufala i stap fraet? Yufala i no bilif yet?" Ol disaepol oli sapraes, nao oli talem se, "Wanem man ya? Nating we win mo wota, be tufala i harem tok blong hem, tufala i obei long hem." Ol fren, Jisas i gat paoa antap long evri samting we God i wokem. I gud yumi trastem hem mo yumi no fraet. Pija 19. Wan woman we i stap long medel blong bigfala grup. Mak japta 5, ves 25 kasem 34. Woman we i stap long bigfala grup ya, hem i bin sik long 12 yia. Hem i save se Jisas i save mekem hem i harem gud, be hem i fraet blong toktok long hem. Hem i talem long hem wan se, "Sapos mi tajem klos blong hem nomo, bae mi mi kam gud." Nao hem i tajem klos blong Jisas, mo long taem ya nomo woman ya i kam gud long sik blong hem. Jisas i save se paoa i kamaot long hem. Hem i stop nao mo hem i askem se, "Hu i tajem klos blong mi?" Long taem ya fulap man i stap raon long Jisas, be woman ya i save se Jisas i stap talem hem. Hem i kam mo hem i gat fraet. Hem i nildaon long leg blong Jisas. Nao Jisas i talem long hem se, "Bilif blong yu, we yu bilif long mi, i mekem yu harem gud. Bambae yu gobak wetem pis." Jisas i wantem blong yumi kam long hem mo yumi trastem hem. Pija 20. Jisas mo pikinini we i ded. Mak japta 5, ves 22 kasem 24, ves 35 kasem 43. Jairus hem i wan impoten man. Nao gel blong hem i sik. Hem i singaotem Jisas blong kam mo mekem gel blong hem i kam gud. Be taem bifo Jisas i kam, gel ya i ded finis. Nao Jisas i talem long Jairus se, "Yu no fraet, yu bilif nomo." Ol man oli stap wet mo krae, be Jisas i sendem olgeta oli go aotsaed. Afta Jisas i tekem Jairus mo waef blong hem i go insaed long haos we pikinini gel ya i stap long hem. Jisas i holem han blong gel ya, nao i talem se, "Smol gel, yu gerap." Wantaem nomo hem i gerap mo i stap wokbaot raon, mo oli givim kakae long hem. Ded hem i tul blong faet blong Setan, be Jisas i gat paoa antap long ded tu. Olgeta we oli bilif mo oli folem hem, oli no save fraet long ded. Jisas hem i moa strong bitim Setan, fasin nogud, sin mo ded. Pija 21. Jisas mo woman blong nara kantri. Mak japta 7, ves 24 kasem ves 30. Wan dei wan woman blong narafala kantri i kam long Jisas. Hem i no laen blong Isrel. Smol gel blong hem, wan devel i stap long hem. Woman ya i krae long Jisas blong hem i karemaot devel ya. Jisas hem i wan Jiu, mo hem i talem long hem se, "Ol pikinini oli mas gat kakae fastaem. I no stret blong tekem kakae blong pikinini blong sakem i go long dog." Be woman ya i talem bakegen se, "Masta, i tru, be ol dog tu oli save kakae ol haf kakae blong pikinini we i foldaon andanit long tebol." From we woman ya i trastem Jisas bigwan, Jisas i talem long hem se bambae hem i gat wanem we hem i askem. Taem woman ya i kambak long haos, hem i luk se devel i kamaot finis long pikinini blong hem. Jisas i wantem yumi blong trastem hem. I no impoten hu ya yumi mo from weples yumi kam long hem. Pija 22. Jisas wetem man we sora blong hem i fas mo i no save toktok. Mak japta 7, ves 31 kasem 37. Sam man oli karem wan man i kam long Jisas. Sora blong hem i fas taem hem i bon mo i no save toktok gud. Jisas i putum fingga blong hem long sora blong man ya. Afta hem i tajem tang blong man ya. Jisas i lukluk i go antap long God long heven mo i talem long man ya, "Yu openem ae blong yu." Wantaem nomo man ya i save harem mo toktok gud. Ol man oli sapraes mo i talem se, "Jisas i mekem evri samting i gud. Hem i mekem man we sora blong hem i fas i save harem, mo man we i no save toktok i save toktok bakegen." Jisas i save openem sora blong yumi tu, blong yumi save haremsave toktok blong God, Baebol. Afta yumi save leftemap Jisas tu mo talemaot gud long hem long nara man. Pija 23. Jisas i mekem wan blaen man i lukluk. Mak japta 8, ves 22 kasem 26. Wantaem Jisas i lidim wan blaen man i go aotsaed long wan vilej. Hem i mekem ae blong man ya i wetwet wetem spet blong hem mo i askem se, "Yu save luk samting?" Man ya i stat blong luk samting, nao hem i talem se, "Mi luk ol man, be oli olsem ol tri we oli stap wokbaot." Jisas i tajem ae blong man ya bakegen. Nao hem i save luk Jisas mo ol narafala man gud. Ol fren, Setan i mekem spirit blong yumi i no save lukluk, blong yumi no save luk mo save tru toktok long Jisas. Be yumi mas askem Jisas blong i openem ae blong yumi, ae blong spirit blong yumi. Afta bae yumi save tru toktok long Jisas tu. Pija 24. Jisas i mekem wan boe wetem devel i kam gud. Mak japta 9, ves 14 kasem 27. Wan man i karem pikinini boe blong hem i kam long Jisas. Boe ya i gat wan devel we i stap traem blong spolem hem. Taem devel ya i luk Jisas, i stap sakem boe ya long graon. Nao papa blong boe ya i krae, "Sapos yu save mekem wan samting, yu givhan long mifala." Jisas i talem se, "Man we i bilif, hem i save kasem evri samting." Nao Jisas i givim oda long devel ya, "Yu kamaot long pikinini ya." Nao devel ya i singaot. Hem i kamaot mo i neva go insaed long hem bakegen. Jisas i gat paoa bitim ol devel mo ol god blong wol ya mo blong nekis wol. I no longtaem afta hemia, ol lida blong Jiu oli kilim ded Jisas. Long taem ya wan merikel we i bitim ol merikel i hapen. Jisas hem i laef bakegen long ded. Jisas hem i winim Setan mo ded foreva. From i tru se Jisas hem i wan tru pikinini blong God.